Oh, e chi l'é? Bella! Bella de Torriggia! Un momento, 'scito scciuppâ. Ah, o l'é torna chì. Tächì a Bella de Torriggia, che tutti veuan ma nisciun a piggia. Ma se ti o vorriæ, mi pe dî a veitæ porrieiva anche piggiâte. L'importante o l'é che ti sacci fâ da mangiâ e che ti seggi in graddo de lavâ doî drappi. A t'anieiva ben a faccenda? Pe dî a veitæ no son guæi boña de stiâli. Ah, ma quello no veu dî. L'importante o l'é che ti sacci lavâ i mæ scarpoin. Dimme a veitæ, ti æ mai visto de scarpe ciù belle de queste? Da notâ i mæ scappin. Ah, che spussa de bestin! Alloa, te piaxe e scarpe ò no? Insomma. Cöse ti vorriësci dî? L'ò anche pagæ de belle palanche. Vorrieiva ben dî. No ti veu manco savei dove l'ò accattæ? Va, belin. E no son çerto scarpe accattæ a-o mercou. Mi me rincresce, cao Luigi, ma me piaxe de ciù e scarpe da Lidl. Porco belin! Me ghe mancava solo de tegnîme sti versi niente in cà. Oua vaggo à çercâ e scarpe da Lidl in sce eBay.